Hello everyone, ngok video kané apíng Mising réngamém kumrígsudung. So silo airupé mé:dírpénam doyingko lukanko lagidungku. So, doyi dokon nyamlo nolu kabégla dupé, longko Bangalore bolo, ajon ajoné adarong agom lokki, adarong oying kénam, apin monam, édé agér dokki, bulu ajon ajoném démínsula, so bík akidok, akidopé, saku:ko gígla, bík akidé airupé aima bikang, bík akidok rokki:é pung lenka émna tatpala dung. So, ngo sé video sokki sémmo bo lukan dujé, édíko bair dé taniyé duji, édíko agér gerra taniyé duji, so, husiara dutoka. So, édémpín ajon agér kokki, ajon agom lokki, édémpé pamín gémínsuyoka. So, apíngé bíro bírmé ongé, apíngé lékopé milila, rélakpé, mé:po sakpé, bair do mé:po sakpé la dutoka. So, nolu aiké aiké taniyé édémpé pamín gémínsumílo, moke kamínsumílo, bairé tani dén nolum kati:yé. So, ko clip dok dujon, dé serious né ko dok dujon, ajon ké, bulu roommate, room dujon ajoné, video clip ako bidagai, bí kapila ruji, kapé ruji, so video clip dém nolu tatpolai. Sé gotona sém tayémílo kabla kapkesula sikandak, méla mangkesula sikandak. Nolu sé photo sém kala kapikan émna mé:dupai. Sé tani sok oying kéla dungko dokkém Tongani dolu dok Biswajit Taye émnam kodé, ajoné lukamínsu kokki, saku:ki gíggela. Aki arabok iyé rokkiyé lendopé saku:ki gíggela dukpakkang, supak lopé pangkumada. Édé kodém se:ko kabégyeji, sé kosém se:ko kabégyeji apíngé édgabla lébilang, ríngabla lébilang, lé:si lérom na lémapé ríngabla léngela sé phone number ém bitak sopé contact langku. Odokké sé tani sé supak hospital lo dung, bí siyésong turyésong bím lusulamang. Bí turmíl turka bo, odokké sipémílo déko aro agomé lenyé, aro agéré lenyé. Odokké éré Biswajit Taye émnam kodok dolungé Tongani, abudok aminém Babai Taye, odokké anédokkém kinmang baru. Odokké please réngam noluk kolopé kumdanna ludung, sé kosém kabéksuyémílo sé kosém lé:sila lémapé sé phone number binam sopé apíngé contact bilangku. Ríngaptanna lébilang réngama, ríksuyémílo sé kosém lé:si lérom na léyok. Nolu video clip dém katai bo pra, ngosin kanggela airupé mé:dír angkang mane, kapé dujonsugela, dakjonsugela, éké ajon onggela, édémpín, ajoné apin mo oying inam agér dokki bí tanidém gíglangkan. So, ngo lékoda kumpadung. Bangalore édík ngolu Mising hongoton TMPK, TMMK, tani édíko majo malam tani duji. So, édé kodém, sé kosém Biswajit Taye mé sogapgekula, bím action dém kapé ikandakji. So, iteika émna ngo kumpalukdung. So, odokké, édé medical lok duné kodém sin, nolu kadum gudumsuteika émna ngo sé video sokki kumo kumbal kumpadung. So silo video sém apí lopé share téka ajon lopé. So sémmung lugé sé video sém maporubong. Thank you so much. Bye bye.